Katongali ngathor hiwui ringkaphā salam midalei. Matailāk eina aring ngathor kathar sāda zingkum hili Bangalore City li lairik tamrada, ot sārada, apong ngatei ngateida rāda khaleiya leikashiya azarva avanao ngarā saikorali, church saikorali mahut eina yaokahoma eina ringkaphāwui welcome sāluishidalei. Achonthang Wednesday li Tangkhul Naga Society Welfare Society Bangalore na 37 kakashuka 30 kazip rungmihaira. Tangkhulnao kachungkha tāda khalei theida ringphālāka. President wui report athishurda mi 80 kaida hānga. Achonthang kharā chi. Kha chili langkhar leira, makharā kachungkhala zangleira. Arui atungli kakhanganing chi ina shānakha 50 plus na, kha arui athumli lanyard chi mi 50 shukhamang ranhaoda masamkaphangbing chi makathuida, zata shai. Chieina, chili rāzangda khalei katongali, coming Sunday li, Tangkhul Baptist Church Bangalore na Freshers' Sunday nathumwui vang seihā sāmira kho, rākāmiserlu da vaokasang chi phaningungdalei. Aring ngathor church hina nathumli leishilāk eina hithāda program hi singkakhami hi khiwui vang khala jiakha, ithum apam kathāli kavā atam tharan, matailāk eina katamnaobing shimli, ramli confine sālaga, Ukhrulli, Manipurli confine sālaga, hithāda India wui city konungli kavā atam tharan, ithum ningli ningkazāya, kathā sāni khala chang, kathāda lei khala chang, ngasotnao khipā meili sāra, iwui college, iwui otpam kathā meira da ningkazālāk eina, i tuila masāthei, adjust la kathāda sāni khala chang da ningkazālāk kahai hi ithum khangachā, mikumowui khangachāna. Chiwui vang eina church hina, hey, leikashi ramnaobing, Tangkhul Baptist Church Bangalore lei kho. Ithum shimkhur, Varewui shimkhur lei kho, da nathumli aja hithāda singkhamida khalei kasāna. Chieina hili rāzangda khalei katongali latuida welcome sādalei. Athang introduce kasā atamli, nganingkā khangasak atamli, haophokta tharsai da mi hi chungda marākathei. Kha arui, ajakum Bangalore katā, ajakum katā saikora chi khanganingkhamilākshida. Katamnaola paiya, ot kasāla pai, ajakum tāda khaleiya katonga chi khanganingkhamilu. Akshida. Apāng pāng ngaina kapia mingai. Okay, okay. Ningshihaira. Kachungkha marākhamdalei, kachungkhala rādalei. Chieina, aring ngathor hi athumwui vangla, marārarmda khalei athum saikora vangla, ithum seihā kasā chihomisa. Mi 80 da hānga kha chi 100lang, 200, 300la kālapai, rāda khaleibing, ithum church li sakta makhuiakha, hili kapam hi sokhami mangasāpaishina. Chiwui vang eina, ithum marārarmda athum katongawui vangla aring ngathor hi ithum seihā kasāli ithum phaningungmisa, kala seihā kasā ithum athumli chihomisa. Tangkhulnaobing, khanuithotbing jihaira khava, iwui ningli khararchan hi hāngngailāka. William Pettigrew na Ukhrulli Tangkhul wungramli pheirānhaisangkida thot mati vātleilaga, Hunphunwo, Awo Rushing, ali thang ngathorkha, zingham kashok atamli, zinghamli expose sākhavai, awui mangkhavai, koram kap mak chi singlaga shokkapam atam tharan, awui mangāli mi akha rāi, a vision na kathei. Mi chi fit sālāka. Akui charsihai, sam charsihai, amikna lāmiwui amik thai. Awui ahuina leihorwui ahui thai. Mipā hi laklak mangāli rālaga li awui mangli rānganinga. Kala ana tui kathum rāhānga. Number one li ana khi hāngkhala jiakha, ina kharā hi nathumli kahor mikhavai kharāna. Kahor hi samkaphang atam tharan, nathumwui kashakazā khaoli phungzatra, kala thingnana matuira. Kahor mikhavai kharāna kaji hi, Tangkhul chiwui atamli mikuiran ngaroklaga khunga kina khunga kha mazangda paila leikasā atamna. Hitharan atamli Jishu Khristana, arui Varivarana Tangkhulnaobing hili leishihaoda, awui divine program chi alungli Tangkhulnaobingwui ot mangā leihaoda, kaphā khikha maleisālala, meomali khorumda leisālala, Varivarawui leikashi chi ina nathumli kahor mikhavai kharāna da hānga. Kahor hi khikhala kaji atam tharan, Johnwui lairikli kapā atam tharan, Jishu Khristana ina okathuiwui kahorna da hānga. Kahor hi paokaphāna, Jishu Khristana. Paokaphā hi samkaphang atam tharan, nathumna nathumwui kashakazā khaoli phungzatra, iwui phapkatali pheisāli kahāngna. Thingnana matuira, pheisāwui pangshap aja ithumwui atamli shokmamānda lei. Chieina, khararchan hi rāhānglaga, tui hi rāhānglaga mipā chi shimānhaowa. Awo rushingna matakhak haowa, kha ana machuka, hiya kaphāra. Iwui atamli rāakha, shokakha, ina hi mathāda sāmira da ana machuka, awui atamli marāmana. Chieina awui mahutkashina awui naomayara, Angayungli, ana khararchan hi horzakta hāngchithei. Inao, iwui atamli rālapai da kahonna, marāthura. Nawui atamli rāakha kaphā sāmilu, iwui vang sokhami ngasāra kho da hāngthi. Angayungna awui atamli rālapai da hona, marāmana. Chieina ana awui mahutkashina Yomnangli ngarai kachā khararchan hi hāngchithei. Yomnangna awui atamli rālapai da hona, marāmana. Awui mahutkashina awo Raihaoli, hey, nawo khararli hithāda vision rāchithei da hāngkho. Chieina mipā hi rāakha masāshilu, ali shimchun mathāda sāmida, welcome sālu, iwui vang sokhami ngasāra da hāngthihaida lei. Maron maron rālapai da khangaraina, marāthura, inao nawui atamli rāsāakha kaphā sāmilu da hāngthi. Awo Raihaowui atamli, Varivara hi William Pettigrewwui azak khuilaga, Wisdom Church hi ai, shapshinao sāhaoda amikna lāmiwui amik thai, awui ahui chi shapshinaobing kachar leihorwui ahui thai. Generation matiwui thili, khamatili fulfill kasāna. Chieina khararchan hi kashā atam tharan, ina phaninga, khararchan hi ithum naongarāli, khanuithotbingli hāngchithei phalungki kajina. Khiwui vang eina, khararnaobingna khararchan hi mahāngmitukhala? Ila khararchan hi TPCA li Executive Secretary akha sāda vākazang atam tharan khararnaobingna hāngchitheida chili kashāna. Iwui rarkakā atamli khararchan hi mashālākmana. Chieina ina phanchuklaga, khararchan hiva Tangkhulnao mingpho samphangda khalei katonga khanganui phaptā kashaptā shungda hiva hāngchithei phalungra. Khiwui vangkhala jiakha, hili sokhami lei. Hili malung kaping kapang lei. Hili Varivarawui ningyāng kung lei. Hili Varivarawui kapen lei. Chieina hiva makahāng masāpaimana. Khararchan hāng kajiakha, khangatei ramwui kakaikak, area wui ism, ato ajawui nganang kachai kahāng pa maningla, hāngchithei kajiakha, hikathāwui khararchan hi ithumwui naongarābingli, ithumwui khanuithotbingli ithum text sangmi phalungra. Khiwuivang khala jiakha, Tangkhulnaobingli Varivarana kayākha leishikhala kaji hi, dangmang tingna leikasā atamli, Varivarana ithumli aming eina, Israelnaobingli Varivarana kaho thāda, "Hey, iwui mi sāra kho, ina nawui Vare sāra. Kahāng nganāakha ina sokhami hi, kahāng manganāakha bichar chi nawui shimkhur eina haophokra" da kahāng thāda, Tangkhulnaobingli Varivarana hithāda rāhokhui. Association li zangda ithum MBC li khararchan kasā atam tharan, Mao pāshina, William Pettigrew hi Tangkhulli ungra da khaung maningmana. Imphalli first khaungna, mapam ngasakta da Maoli kashangna, 16 villages wui chief na, ili mapam paimara da kashamhaida, Churachandpur wui Senvon li tālaga, Tabang Vaisai chilila mapam paimara da kashamluihaowa. Chieina Imphalli unglaga kali vāusikhala kaji atam tharan, Ukhrul hi ningli rāzangda kakāna. Kha hi Varivarawui divine program chi alungli ungshok khangasakna. Ukhrulli kha atam tharan, mikuiran ngaroklaga sāshilāk kahaiya miyurna yaokada, security kapo atam tharan chiwui atamwui governor yaosa, ana security mamipaimana. Sākashiya miyur pānda lei, mikuiran ngarokda khalei, chili kākha ringra kaji guarantee maleimana. Chieina, nana kaphalungra jiakha, go at your own risk, tai makhuirāmara da hānga. William Pettigrew na at his own risk, ana Ukhrulli kazanga. Mao pāshina, mik thuikharak atam tharan, ishina Varivarali reject sākahai hi, William Pettigrew li reject sākahai Varivarali reject sākahaina. Chieina hi ishi yonhaira. Chieina Maona hi Repentance Day sāda, ashi ning ngateilaga Varivarali ning ngateida seihā sāsanga da hānga. Mao hi aja Varivarana lumashanmida, kateowa tribe akhana, ithumwui tribe li khayang atam tharan, khamangā vālāk eina zatda khaleiya tribe na. Khiwuivang khala jiakha, ning khangateina ngasoda, Varivarawui sāngasakkhangai, Varivarawui lukhamashan chi Maonaobingna masankhui. Kathāda masankhui khala jiakha, Tatubili chiwui area li kashang atam tharan nathumna theira, Mao Baptist Association wui prayer center akha lei. Apam chili matric thaora kaji atam tharan, school wui principal na thānlaga matric candidate bing chili fasting rāsālaga seihā rāsāi da hānga. No wonder. Matakhak kaim samna, aja Maona apong kachungkhali mature tribe bingli advance sāmida zatda khalei katonga khayang atam tharan, Varivarawui shitkasang chi masankhuilaga, mirin hi Varivarawuili lei da athumna masankhuilaga mirin kharing atam tharan, Varivarawui sokhami chili lei chi phaptā ngasaka. Ithumwuili khaung atam tharan, ithumliva Varivarana, "Hey, iwui mi sāra kho" da, ithum mashāli aming eina ungholaga, Tangkhulnaobing, iwui mi sāra kho, adang hāngkahai thāda, ina nathumwui Vare sāra, nathum iwui mi sāra, kahāng nganālu, kahāng khanganā chili sokhami ngayur kho. Kala nathumli kapangkakhui hi, nathumli thāda somida khalei privilege mida khalei katonga hi comes with responsibility. Chieina nathum hi mamalaipaima kho da hānga. Katonga hi, khararchān hi manā khayang atam tharan, machuk khayang atam tharan, Tangkhul miyur hiva khamanga miyur maningmana. Ithumwui identity matheila, ithum hi kapanao thāda muzatki kajiya miyur maningmana kaji hi phaptā ngasaka. Hi masankakhui atam tharan, ithum ning teokhavai maleimana. Hi masankakhui atam tharan, Varivarawui vang nganingkakida, ithum ngacheekhavai maleimana. Varivarana ithumli hiyākha sakta ithumli hokhui. Aja arui ngathor hi, finding identity in Christ. Khristawui alungli na i khipākhala kaji hi phākakhui, theishingkakhui, kala chiwui alungli kharing mirin hi nathumli, rāda khaleiya katharbingli, kala hili pamda khaleiya ithumbingli, akashida ngayoyang khavai ina hi teomeikha nathumli share sāngai. Mikumo bing hi khangachā eina, i khipākhala kaji hi, ithum question sāi, who am I? Jackie Chan wui cinema kayanga nathumla theira, Who Am I? Identity crisis hiva, ithum makhalei masāpaimana, khiwuivang khala jiakha Varivarana mathālāk eina semkahai katonga chi, Adam eina Eve na ngakaishihaoda, kongluihaoda, ithumwui identity hi blur sākahaina. Chieina naongarābing hi pharālaga rarkasang atam tharan, teenager kakā atam tharan, ngasotnaoli mingle kasā atam tharan, kasham kachāng, kashang kachon ngavaida khalei, gari thaoda khalei, makathao, katonga hi sā atam tharan, naoshinaobing hi machuka. Classroom li kapam atam tharan, yarui ashangli kazang atam tharan, who am I? What is my identity? Ithum katonga hi machuka. Naoshinaobing mang maningmana. Ithum rarsang mamanlaga, kharar sāhaora kaji atam tharan, responsibility chuimeida khuida, nali, ali responsibility chishin mang kaji atam tharan, i khipākhala kaji hi ithum question sāi. Ithum ashangwui thāda rākaziplaga, hili laa sā katheibingna instrument singlaga, matui katheibingna hili ishāwui talent khuilaga rākasā atam tharan, pamda khalei ithumbingna, yo, aliva talent chiyākha mi, ava chiyākha sāda iva masāda, who am I? Question hi arise sāi. Langmeida shanaobingna, preinaobingna, medical doctor, scientist bingna kahāng, nao khalei atam tharan, nathum hi medical wui condition akha face sāi da hānga chiakha, khikhala jiakha postpartum depression hoda. Nao khalei atam tharan, nao kapharā kahai atam tharan, nathum hi ning chotlāka ji. Ringkaphāla ringphā, ning kachotla ning chotlāk, ning yaoyā hailaga, yo kathāda nganaora, yo kathaora, hi machuklaga, nathumwui ningli kakhanang kachot kachungkha samphanglaga, nathumwui phasā khavān, ning kachot, manglā rinsui katā atam ngavālāka ji. Mayarnaobingli, 45 to 64 years li, midlife crisis. Mirin hi ringkāman, ot hi sāmanlaga, phaningkhaung atam tharan, rarsang maman kaji atam tharan, nawui achievement khi, iwui achievement khi yanglaga, ot mangā khuilāk machiakha, yo, zingkum hi rāngkahailaga, aruila, iwuiva, nganingshing kahai makhalei, kathā kahai khala da, ning kakazā, kapaiunglaga, yaronao sāngai leifuk chi. Yang, chieina mararsang khavai, amaili neolaga nala exercise gym hi sālaga sāda khalei. Hi hi. Yaruili kazang atam tharan, identity crisis leihaoda. Ali yangkahai hi kha rarsang haira, mararsang khavai khi sāhaosi. Ithum hikathāwui. Kala rarsang maman kaji atam tharan, naongarā leilaga, rarsang maman kaji atam tharan, kathembingna kahāng, empty nest syndrome hoda, vānaowui athip masai kahai. Arup rulaga, nao chi pumkhuilaga, ngashitkhuilaga, nao chi nganaokālaga, nao china athip eina paishok kahai atam tharan, naongarābing china, ishāwui tamshuk khavai vang, kala shimpan thuikahai atam tharan, preikhar nimang ungpamkahai atam tharan, chili who am I wui question hi arise sālui da hānga. Ithum individual wui life lila, family wui life lila, ithumwui corporate wui life lila, ithum hi, hiwui question hi arise sāchinga. Achonthang, tharthei kazip chili rākazang katonga chi, iwui ningli na da visualize sālaga, Bangalore city tālaga, mi chiyākha rākaziplaga, nathumwui vang da mangāli kanganing saklaga, chief guest la holaga, chila holaga, laa kasāla hotālaga, apong ngatei ngateida nathumli thāda sāmilaga, nathumli yarui mangāli kanganing saklaga, crowd li face kasā atam tharan, kala nathum mangāli rānganing saklaga, ishā mi avāvana, nathumwui aming, khu, kala hili tāda khalei, tamkhavaila, ot sākhavaila, kala nathumwui aim in life, hāngkhangasak atam tharan, nathum mashoilākla, question sāda leira. Yo, ava matui theina dalei, iva awui thāda mamatuithei kaji haida. Yo, ava expression la mathālei, ava shapshi tuila matuidalei, iva mamatuithei kaji haida kajiwui. Nawui ningli question kasā, chieina, yo, i hi khipākhala, kajiwui question hi, identity. Hiwui question hi kachungkha rāi. Sātheilāk kahaiya, chili talent display kasā atam tharan, yo, hiliva sākathei vākatheila kachungkha leilei te. Shanvai chonvai, ngavaida khalei, katonga kathei atam tharan nawui ngayo yanglaga, yo, iva society li fit in masāki jai te. Who am I? I khipākhala chi, na reflect makasā masāpaimana. Reflect sāya, hi mikumowui khangachāna. Identity hi chiwui vang eina, hikathā hili rāzanglaga ithumna identity hi mathāda mamasankhuiakha, mathāda tackle masākhuiakha, ithumwui mirin shongza, ngachapatli maishikapai, kupsangkapai kachungkha lei. Chiwui vang eina, ajawui khiwui vangkhala jiakha, ajawui thot hiva, ithumwui identity hi, na khipākhala chi hi, nana shape masāla, kha nali mibingna shape kasā, nali mibingna nali social media li shape kasā. Example akha sāda, nana tui akha kapi kasā atam tharan, nana amok akha upload kasā atam tharan, mi kayākhana likes namdalei. Chiwui athishurda nawui khamaho, makhamaho. Instagram li nali mi kayākhana follow sādalei. Chiwui athishurda nawui khamaho, makhamaho. Ithumla social media na ithumli kachungkha shape sādalei. Hāngkahai thāda, nana akha post kasā atam tharan, likes kayākha namdalei. Chiwui athishurda na chungda namkha, teoda namkha yo, da nawui ningli jang, social media nali shape sāda khalei. Followers chungakha, nawui khamaho da, teokha makhamaho da. Ithumwui identity hi, aja ithumna shape masāla, mibingli thāda shape sādalei. Mibing mangna maningmana. Ithumli khina shape sākhala jiakha, culture nala ithumli shape sādalei. Chieina, ithum kachungkhana khi hāngkhala jiakha, my culture, my identity. Iwui ngashan hina iwui identity na. Chihaokida ithumna ithumwui haowui ngashan, ithumna shanvai chonvai lapai ngavai hi iwui identity na da ithumna zata. Ithumwui identity hi, hithāda ithum okthuidalei. Kaikhana, awui otpam, awui job, awui career. Awui organization, or nationality, or maningakha khida, china ithumwui identity sālaga zatdalei. Aruihon Israel eina Palestine rai sāngarokdalei haokida, Hamas rai sāngarokdalei haokida, ithumna okathui achikun mati li protest sāda khaleili ithumna theidalei, matailāk eina Western world li. Chieina US li, Europe li protest kasā atam tharan, Palestine wui identity, scarf shawl akha, chālaga, muffler wui type eina chālaga, chili kaziknao totot line sālaga leida khaleina, athumwui identity sālaga, protest kasā atam tharan, ila hibingli support sāya, hina iwui identity na jiakha chi ngavailaga zatdalei. Ha? Ithum Naganaobingna, Nagawui kathānbingna, flag mazangakha, chang ngazek vai maleimana. Khiwui vangkhala jiakha flag hina ithumwui identity na. Ithumwui flag maleila, ithum identity maleila, yur maleipaimana. Chieina hiliva no compromise. Kachieina stand khuilaga aja hithāda leidalei. Ithum kaikhana, khayāli, ithumna, ithumwui identity hi, ithumwui success li, ithumwui lanli, ithumwui garili, ithumwui physical appearance li, khikhala nawui sākathei vākathei chili, nawui identity sālaga ithumna, langsolāk eina display sāda khalei ithum kachungkha lei. Kha leishiya ngarābing, ithumwui identity hi false identity da lei ko. False identity hiva arama calamity na strike kasā atam tharan, hina nali makankhuirarmara. Nana darkar kasā atam tharan, hiva shimānhairasāpai. Nalan leida khalei chi, thangkha shimānhaipai. Ithumwui alungli makashok maningmana. Ithumwui society li, shanglāklaga, paisa singlāklaga, hunakha alungli bankrupt sākahai, makhalei maningmana. Sinā lupā lan. Hina ithumwui identity kasā atam tharan, wealth hina ithumwui identity kasā atam tharan, ithumwui false identity ngasāpai shini. Nawui popularity wui vang eina, nawui success wui vang eina, china nawui identity wui tag sāda zatdaleiakha, nawui popularity chi thangkha media li nali character assassination kasā eina phap sāda khuntaipai. Chieina, ithumwui identity hi, ithumna okathui otli ningshailaga, ithumna hithāda okthuida leiakha, ithum kongrehaipai, shimānhaipai. Vareshi akha sāda, Khristawui alungli, nawui iwui identity chi maleila, khangatei otli nawui identity sāda, aja nana mirin ringda leiakha, ningai khamā chi ithumwui yar ngasāpai. Chiwuivang eina, Khristali zanglaga kharinga mirin hi important sāphalunga. Khiwuivang khala jiakha, mirin hili kharing atam tharanla, okathuili kharing atam tharanla, sokhamiya mirin chi hili leilāka. Khayākha kala, kashāngla, Solomonli kahāng thāda, thangkhameila, okkapaila, Khristali zanglaga kharinga mirin chili hili leilāka. Kala okathui mangli maningla, Khristali identity phākakhuiya athumbing chiva, thihaisālala, katang makhavaiya mirin chi athumwui yarna. Ithumna identity hi Khristawuili zanghai atam tharan, ithumwui vertical relationship, mi katongali ithum, khongnainaobingli ithumwui leikashi chi ithum share kasā atam tharan, Varivarana nali okathuili chihokharāwui purpose eina serve sāra. Chi serve kasā atam tharan, kazingramli khaleiya Avāna nawuitungli favor ngahānkhangai ningyāngkhaung chi leira. Chieina, hithāhairakha, ithumwui identity hi darkar sāphalung haokida, identity hi kali, ithum kali phārakhala, kali samphangrakhala kaji atam tharan ithumli Genesis wui account li tharzā eina ithumli chi zimihaida lei. Na khipākhala kaji hi, Genesis wui account 1:27 pākhayang atam tharan, Varivarana, kazing eina ngalei kasā Proho Varivarana khi sākhala jiakha, awui zakyui, awui zakrin, awui kakha maleisangmilaga, in his own likeness, in his own image, ithum mikumoabingli Varivarana semkhui. Varivarana semkhui. Hina kachitheiva, ithum hiva Varivarawui naona jina. Varivara hi, ithumwui identity hi phap tāshingkhuiakha jiakha, Varivara hi khipākhala kaji hi ithum makathei masāpaimana. Bible li pākhayang atam tharan, Bible hānga, Varivara hiva, "I am who I am. is the Alpha and Omega, and is the King of kings and Lord of lords." Hi ithum Proho Varivara chi ana, awui makun hi ithum makathei masāpaimana. Kala Varivarana a hi khipāna da hāngda lei. Varivarana a hi khipāna da hāngkhala jiakha, Varivara hiva, "God is love." Leikashiya Varivarana, John 3:16 li, awui leikashi chi demonstrate sāi. Kala Varivarana ithumli khi hāngkhala jiakha, "Hey, nava iwui khaluma naomayara ko." Jishu Khristana Jordan kongli ruikhala kashok atam tharan, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased." Ina ningyāng unglāka, ina penlāka, iwui khaluma naomayarana kahāng thāda, Jishu Khristawui naongarā ithumbing, Varivarawui naongarā ithumbinglila ngarai kachā sokhami chi, ngarai kachā comment chi ithumlila Varivarana hānga. Chieina, ithumna Genesis wui account khayang atam tharan, ithumli Varivarawui zakyui, zakrin khuilaga ithumli semkhui. Kala Psalm li ithumna 139 wui 13, 14 pākhayang atam tharan, ithumli kasem chi mathāsek eina, "Beautifully, fearfully, and wonderfully made." Mathālāk eina Varivarana ithumli semkhui. Semkahai themsak saikora ngachaili, we are the masterpiece. Mathāmeikap kaja chi ithumna. Chiwuivang eina theologian bingna themsak katongwui ngachaili, mikumoabing hina, "We are the crown of creation." Semkahai katongwui kuihon chi mikumoabingna da hānga. Jeremiah li pāyangkha atam tharan, ithumli Varivarana, "You are not only love, but love beyond measure." Varivarana thāda leishi bang maningla, kha Varivarawui leikashi chi hāngkhavai maleimana. Awui naomayara Jishu Khristali, naoho naotongli chihokharā chi hāngkhavai maleimana. Varivarana ithumli chāk khaleishi. Romans li pākhayang atam tharan, ithum hi chiwui vang eina Avāvawui shimli kachi ithumna da hānga. Ithumna khanaowali First Peter 2:9 Bible pāmi punam thalina pāmihaira. Chili Peter na khi hānglaga, chiwui vang eina ithum hiva kapangkhui kahaiya miyur, chosen people, royal priesthood, wungnao sharva, kala holy nation, kathara yur, God's special possession, Varewui mibingna da hānga. Ithum hi Varivarawui alungli ithumwui identity hi hithāda lei. Varivarali mazangranglaga, Khristali mazangranglaga, ithum hi kachihān maleimada, ithum hi khangachee khangachāmna puihaokida, ning yaoya eina mirin hi maikashiya mirinli, yamkazata mirinli, thaichām mirinli okthuilaga okthuisai. Kha Khristali zangkahai atam tharan, ithumli First John wui 2:25 li, "We are designed for eternal life." Katang makhavaiya mirin ithumli, ithum yarsang sāki, kala okathuilila mapung kaphā mirin chi ithumli, Christian ithumli mi. Chieina Khristali zanglaga, ithumna Varivarawui tui pā, Varivarali seihā sā, Varivarawui kahāng nganāda ithumna Varivarali nganai khangai khanai atam tharan, ithumwui identity in Him. Khristali, na hi khipākhala, i khipākhala chi, shengmei mamanda, shengmei mamanda ithumli theingasaki. Chi kathei atam tharan, ithum Varivarawui mirin chili, zakui zakring khuida semkahai chili, ngaman maman, ngarui maman kaji atam tharan, awui kaphaning thāda phaning, awui khayang thāda yang, awui khamachuk thāda machuklaga, mirin hi Varivarawui ningyāngkhaung mirinli ringda, Varivarana ningyāngkhaung sai. Chieina, chithāda nganai ngamang kaji atam tharan, Bible na khi hāngkhala jiakha Galatians li, Ephesians li, Corinthians wui, Second Corinthians wui 5:20 li, Khristali nganai maman, Khristali kazang atam tharan, we become a new creation. Mithar ngasāhaowa, kachama mirin thuihaida, yanglu kathara mirin rāhaira kaji hi, ithum yar ngasāhaowa. Kala ithumna, Ephesians wui 2:19 li pāyanglu kaji atam tharan, chiwui vang eina, Gentile, nathum ara khumi kala katei maningluimana, ara Varewui mibingli ngasoda, ngarai kachā rijumnao akhana, kala Varewui shimkhur chiwui mibingna da hānga. Varivarawui shimkhur ngasākahaina, katei hāngkahaiya khuminao mangasāluimana. Chiwui vang eina, ithumna Khristali zangda, mirin hi phākhuikahai atam tharan, chikathā mibing china, mirin hi ngayo yangsellaga, kala khanam yangsellaga, ya, mirin hi Khristali leilāk kachungda, phākhuikahaiya, khanamkhuikahaiya, Khristali zangda khalei mibing china, Varivarali yangkāda masot lāsai, in Christ alone my identity is found. In Christ alone, my hope is found. Iwui kachihān, iwui identity, Khristali leilāk kachung kajipa hi, ithumna Varivarali, ithumwui khamor eina, ithumna vaoshoka. Judges wui lairikli pākhayang atam tharan, Gideon wui khararchan samphanga. Israelnaona, Varivarana kapangkhuikahai miyurna, kha Varivarawui eina lāzā thuikahai vang eina, Varivarana, "Hey, iwui mibing, iwui mi ngasāra kho, mangacheepaimana kho, nathumva, kharinga Proho Varivarali khorumda khalei Varivarana, chieina nathumva, mangāli, muivāki kaji kho," da hāngkahaiya miyur china Varivarawui eina lāzā thuikahai vang eina, yangkashiyabing, Midianitenaobing, Philistinenaobingna rai rātālaga, athumli, athumwui nation wui eina kashamhailaga, kharā ramdingli kashamvāhaowa. Zākhavai mangkhavai maleimada athumna luiwukli kateokha, athumna lui vākasang katonga chi minhaira kaji atam tharan, yangkashibingna rālaga sākhayang miserhaowa. Ngayāshong kateo tālaga tāhatkakhui. Manao chi zākhavai mangkhavai maleithuda, teokha ngayāshong tāhatkhuilaga, ngavukālaga, ngahongli kālaga, lungchi lungkaili zanglaga, Gideonna chi ngapoi, shimkhurli mizāmi mangkhavai. Thangkha Varivarana visit sāi. Visit na Varivarana awui ngalemli rāpamai. Kha Gideon recognize masāmana. Khiwuivang? Identity blur sāhaokida connection chi mamathāthui. Chieina ithumna connection khamathā atam tharan ithumwui plug chihaosa. Gari kasingbingna mathāmeida theira. Plug hi mamathāakha mei hi mathāda mangakhunmana. Kha plug chi mathānlakha start sākhaleolaga mei chi mathāda ngakhunhaokida gari chi smooth sāda, mei chi kateokha mikhaleolaga plug china connect sāhaokida start sāi. Israelnaobingwui, Gideonwui manglārinwui plug hi mamathāthuakida Varivarana ngalemli rāpamdala recognize masāmana. Awui ot chi sāi. Chieina Varivarana awui ngalemli vālaga Gideonli vāhoi. Chieina Gideonli Varivarana khi vāhāngkhala jiakha, rai kapinga mi, nali Prohona ngasomidalei da hānga. Ngachee ngachamlāk eina leida khaleiya mipā chili Varivarana identity blur sākahaiya, Varivarawui mi kho da kapangkhui kahaiya, iwui mi sāra kho, ina nawui Proho Vare sāra kho da ngashitsang kahaiya mi chi Varivarawui eina lāzāthui kahai vang eina awui identity blur sāhaoda, identity blur sākahai atam tharan malung mapingluipaimana. Chiwui vang eina ngachee ngachamlāk eina leida khalei mipā chili, hey kapinga raimi, nali Varivarana ngasomidalei kaji reassured vāsāi. Chieina azingli pākatā atam tharan, nawui yāng hi eina ngasoda vālu. Midiannaobingwui eina Israel mibingli akam khuilu. Ina nali kachiho maningmala? Awui identity shimānkahai chi Varivarana restore sāmilaga, hey kapinga raimi da address sāda leida. Tangkhulnaobing aja ngayumtir kahai thāda okthuida khalei. Ithumli Varivarana ngakhai khangaina rāhokhuilaga, ithumli mangāli zatkhavai, ithumli Varivarana thānkhavai, Varivarana apong kachungli somilaga, ithumli Varivarana mirin ringngasakda khalei atam tharan, ithum miyur hina khi sādalei aja? Ithumwui identity matheithuda, ithum ngayumtir eina zatdalei. Ithum kakahaowui mirinli ringdalei. Mibingwui mirin chi ngayao yanglaga ithum kahaodalei. Varivarana ithumli khi hāng, ithum malaihaowa. Ithum malaihaowa. Varivarana ithumli khi hāngkhala jiakha, hey, kapangkhui kahaiya miyur, wungnao sharva, kathara yur, Varivarana ithumli address sākahai katonga malaihailaga, ina nali kharā hi kahor mikhavai kaharna. Kahor alungli okthuibing chi ngacheekhavai maleimana. Tangkhamangli crop sāzatda khaleiya, muzatda khaleibingna ngacheeki kajina, khiwuivang kali tāzangra, kali vang tākra da. Kahor alungli zatda khaleibing mangacheepaimana. Kha Tangkhulnao ithumbingna identity blur sākahai vang eina ngacheedalei, ngayumtir eina mirin ringdalei, kakahaowui mirinli ringdalei. Varivarana ithumli hokakhuiwui eina ithum opposite li ringda khalei hi ningai khama mirinna. Varivarana ithumli hi maringngasakngaimana. Chieina Varivarana ithumli khi hāngkhala jiakha, hey, nathumva khamanga miyur maningmakho. Nathumva iwui aming eina hokhui kahaiya miyurbing kho, chieina mangacheepaimakho. Nathumna ili zangda mirin kharing atam tharan, Psalmist thāda, ina kathi kayurli zatlala, ina mangacheemara da nana hāngshapra. Nana ili zangda mirin ringkahai atam tharan, nali yangkashibingna kuinam sālala, Moses thāda yangkashibingwui mangāli vālaga, let my people go da na nganingkashapra, shākashapra. Kala Paul thāda, I can do all things through Christ who strengthen me. Makaphā chili ithumna resist sāshapra. Makaphāna ithumli kasui atam tharan, makaphāna maishiki ngasakki kaja atam tharan ithumna, hey, iva Khristali zangkahaiya, Khristawui identity, Khristawui badge thangda khaleiya miyurna. Khristawui mahornam kahaiya miyurna. Nana ili khi sāthukhala, na ngasungshapra. Kha nana Khristali makazang atam tharan, na mangasungrarmara. Aja pastor ithum zangzanglaga, ordained minister sākahai ithum zangzanglaga, ithum makaphāli mangasungrarmana. Kachungkha mangasungrarmana. Khiwuivang? Ithum ngachee. Ina khararchan shāi, ramli shokda khalei. Makaphā zangkahai atam tharan, makaphā china hāngi chi, yaokhama chirālala iva mashoklākmara. Kha ara kha da hānga chi. Hi fact na. Yaokhamabinglila makaphā china chi mangacheemana. Khiwuivang? Khristawui identity makhuiphungda khalei, lumrasakahaiya mirin okthuihaoda makaphā china ithumli mangacheemana. Hikathāwui stage li ithum okthuida khalei atam tharan, ithum Varivarali makazang masāpaimana. 30 kazip chili naongarābingwui mirin chi ina ngashan yang, ngayo yanglaga athumna khi hāngkhala jiakha, aim in life hānglu jiya atam tharan, mathālāk kahaiya aim in life kachungkha hānga. I tamkhui shikhuilaga, i business hi success sālaga, i yaruivang shipā sāngai. I muzatda khaleibingvang otram ngathāngai. Kala Bible katamnaobingna, i khanaowa zimiksholi Varivarali latkaphā atam tharan, manglā akha manglala, i thanphung vāngai da hānga. Khamathā kachungkha hānga. Kha leikashi ngasotnaobing, naongarābing nathumli hāngngai vava. Katonga hi achieve sākha jiakha, Khristali kazang maningakha, ithum khikha masāthukmara. Nawui kathem thangkhameina, na sāra hotnara jiakha, na sokhami mang sāralākmara. Nawui aims in life, hāngda khalei katonga chi, Khristali nawui identity maphākhuiakha, Khristali mirin zangda mirin maringakha, nawui lofty dreams, ideals, aims in life katonga chi, it will just remain an abstract idea. You'll never be able to translate that into reality. Materialize masāralākmara. Khiwuivang khala jiakha, kachungkhana try sāi. Kachungkhana chila chila sāra da sāi. Kha Varivarana hānga. Kashāngali kahāng phaningungsa. Kashāngapā china, zālu manglu ringphālu jiya atam tharan, hey kashānga, aja ngayā nawui mirin ina khuithuihaora da hānga. Khikha masāthukmana. Khristali makazang atam tharan, ithumwui mirin hi sāngaida machukda khalei katonga hi ngachāpat eina kupsanghaipai. Bangalore hili katā atam tharan, freshers bing, nawui dreams yak khaleilaga tālapai. Nana Khristali angayung ngasakhuilaga, nawui matamshuakha, nawui ot sāda khalei chi, training zangda khalei lapai, ot sāda khalei lapai, Khrista zangda mahaophokakha, ngachāpatli, nawui false identity eina mirin hi marākara jiakha, nawui phasāla manglāla kupsanghaipai. Kupsanghaipai. Bangalore hili tālaga, tāda khalei katonga, ningai malāk eina, shimli kapam atam tharan, Varivarawui tui teomeikha tamkhui kahaiya tipsanghai katonga chili compromise sāda khipākha matāsāmara. Kha hili katā atam tharan, okathui leingaphuli, tekhamateli tākazang atam tharan compromise sāhailaga, ithum aja eina hankaung, maikashi mirin eina hankaung, ithum kachungkha lei, kaikhava, nip in the bud. Ngachāpat eina mirin kupsanghaoda coffin eina escort sākaung lei. Chieina freshers bing, kala hili pamda khalei leikashi ngasotnao, ithum katonga aja zimiksho hi freshers bingli welcome sākhui eina ngasoda, hey, nawui identity chi, na ngasotnaoli khangayur atam tharan, nawui otpamli kavā atam tharan, identity chi hi lei kho, hi sākha na ming sāra, hi sākha na popular sāra, nawui false identity kachungkha nali depict sāpai kho. Vareshi ithumva Khristali identity chi, ithum chili fix masākha masāpaimana kajipa chi, nathumli remind sāngai. Leikashi naongarābing saikorali khanaoli, ina college first year PU hi Dimapurli kazang atam tharan, first class kakā chili, ishi ojā ina kahāng chi aruila phaningungda lei. Dear students, your parents back home expect a lot from you. They trust you. So, don't discourage them. Don't betray their trust. Shitsanglāk eina, chihānlāk eina, inao hi mi akha ngasāra da nathumli hili chihorāda khalei kho. Chieina, shimli pamda khalei nava navā, athumwui kachihān chi kaphaning makai ngasakalu. Nali kachihān trust chi na betray masālu. Khiwuivang khala jiakha nana betray kasā atam tharan, ava avāna naonganao khuilaga, ava avāwui kachihān chi betray, trust chi betray kasā atam tharan, chili ningai mamaida maleimana da kahāng chi phaningung ngasaka. Achi, avāvabingna, chinaongarābingna, shimli pamda khaleibingna, hili pamda khalei ithumbingli, they expect something from us. Chieina ithum khaung atam tharan, achoina, lansin rinlapaiya, yarui rinlapaiya, manglā rinlapaiya, okathui reikasangwui apongli lapaiya, achoina maungla kha, romkhuilaga ungmi kazā shapa, mipāva khavai sāsa, kala Varivarana ithumli hokakhui miyur hiva, ithumli okathui leingaphuli vāchina tangkhanaobing, chili compromise sālu majimana. Kha transform vāsālu. Naliva ina machut kahaiya, naliva ina mahornammi kahaiya mi kho, na yarui ashangli vāzang kaja atam tharan, konungli kavā atam tharan, athumwui lifestyle vātamlaga compromise masāpaimana kho. Nava, Varivarana machut kahaiya, Varivarana mahornam kahaiya naomayara naongalāva kho, nava nawui identity compromise masāpaimana kho da kahāng chi ithum mamalaipaimana. Khiwuivang khala jiakha Varivarana Joshuali kala Gideonli, awui identity theingasak kaja atam tharan, Israelnaobingli raopamwui eina ngatangshok khangasak thāda, achi, ithumli Varivarana, ithumwui yur hi, maikashi miyurli ringda khalei, ithum lansin rinlapaiya, wortam rinlapaiya, yarui rinlapaiya, reikasangli lapaiya, manglā rinlapaiya, apong kachungkha lei ithum ngazanda khalei atam tharan, ayarli thāda rāngasakda khaleiya ithumbingli, ithumwui society na khayang atam tharan, hili pamda khaleiya, city li pamda khalei ithumbing hi creamy layers, themkhameiya, chungkhameiya, chang kashungkhameiya jihaora. Ithumbingli, they expect something from us. Chiwuivang eina, ithum hili kapam atam tharan, ning ashālāk eina, ning khariklāk eina, ithum open sālaga, kala ithum Varivarawui naongarāna kajiwui identity hi compromise masāla, mirin ringda, sokhamiya mirin ngasākhavai sāsa, false identity li shailaga, nawui mirin establish kasā atam tharan, nawui downfall chili lei. Arama nada kar kasā atam tharan, china nali makankhuimara kaji chi ithum mamalaiusa, kala Varivarana ithumli, hey, nathumli ithumna, ina kharā hi kahor mikhavai kharā kho da, kahor hiva horlu kajina. Kahor hiva tangkhamangli horngasaklu, luk eina khumnamhailu kaji maningmana. Chiwuivang eina Varivarana ithumli chising kahaiya kahor chi, kayākha teolapaiya, kayākha dimsālapaiya, but this little light of mine, I'm gonna let it shine. Varivarawui vang nganingkakā, mipāvung sāda, sokhamiya yur ngasākhavai, maishida khaleiya yur ngatangkakhuiya, change agent na vung ngasākhavai ithum sālāksa kaji hi, yaokahomawui concern, kala iwui seihā kasāna. Nathum katongli Varivarana somiranu.